Эльвира Ивановна Полякова. «Тӧдӧмлун нимӧдан гаж». Лыддьӧ Марина Федькина. Межадор сикт. Школа. И верстьӧлӧн, и челядьлӧн аслыспӧлӧс сьӧлӧмкылӧм йитчӧма тайӧ кывйыскӧд. Ар воан медводдза лунӧ быдӧнлы долыд. Олӧма йӧз казьтылӧны ассьыныс школа дырсӧ. Велӧдчысьяс тэрмасьӧны школаӧ. Кутшӧм гажа тайӧ арся луныс! Мамыскӧд Ваня медводдзаысь мунӧ школаӧ, Сыктывкарса национальнӧй гимназияӧ. Тані бура велӧдӧны коми кыв. Зонка вӧччӧма, мышку саяс ранец, киас дзоридзьяс. Сы видзӧдласын поздысьӧма висьтавны позьтӧм кыпыдлун. Школа дорыс тыр йӧзнас. Быдӧн вежавидзӧмӧн чолӧмасьӧны. Велӧдысьяс долыдӧсь, ӧд найӧ гожся кузь каникул бӧрын аддзысисны ёрта-ёртныскӧд, велӧдчысьяскӧд. Мамыскӧд Ваня козьналіс дзоридзьяссӧ медводдза велӧдысьлы. Нина Павловна вӧччӧма, чужӧмыс нюмсера. Сійӧ чолӧмаліс зонкаӧс, босьтіс дзоридзьяс да малыштіс юрӧдыс. Ванялӧн ырк муніс сьӧлӧмыс, но и зэв нимкодь. Триньӧбтіс гора тільгун, челядьӧс чуксалісны классӧ. «Тӧдӧмлун нимӧдан лунӧн тіянӧс, менам дона челядь», — первой классӧ пырысьяс дорӧ шыӧдчис Нина Павловна. «Ӧні ті велӧдчысьяс. Ме кӧсъя, медым школаыс тіянлы вайис радлун, озырмӧдіс выль тӧдӧмлунӧн, сетіс быдӧнлы колана сямлун». Велӧдысьлӧн сёрниысь Ваня бура гӧгӧрвоис: школаын велӧдчӧмыд сійӧ быд лунъя сьӧкыд удж. Велӧдчигад колӧ сӧвмӧдны бур морт туйтӧ. Авъя олӧм, бура велӧдчӧм, ӧта-мӧдӧс гӧгӧрвоӧм отсалісны быдӧнлы шедӧдны колана тӧдӧмлун. Рытланьыс батьыскӧд Ваня муніс зонпоснилы восьтӧм музыкаа велӧдчан школаӧ. Сэні юргисны мыла сьыланкывъяс. Челядькӧд ӧтвылысь сьылісны и бать-мамыс. Сэсся петкӧдчис гырысьджык зонпоснилӧн гитараӧн ворсысь котыр. Батя-пиа лов шы пыкӧмӧн кывзісны налысь сьылӧмсӧ. Гортӧ мунігӧн ая-пиа дыр кодь чӧв олісны. Ванялӧн батьыс том дырйиыс велӧдлӧма челядьӧс ворсны да сьывны. И ӧні корсюрӧ гортас ворслывлӧ гитараӧн. «Батьӧ, а кӧні тэ гитаранад ворснытӧ велӧдчылін?» «Кыдзраскад музыкаа велӧдчан школаад, дерт, эз вӧв. Урокъяс бӧрын аслам ёртъяскӧд ветлывлам вӧлі клубӧ. Сэні миянӧс и велӧдіс гитаранад ворсны музыка тӧдысь морт». «А сцена вылад, батьӧ, тэ тшӧтш ворслывлін?» «Да, уна концерт ми ёртъяскӧд петкӧдлім сикт-грездад. Быдлаын окотапырысь кывзісны миянлысь ворсӧм-сьылӧмнымӧс», — казьтыліс ассьыс том кадсӧ батьыс. «Батьӧ, ме кӧсъя жӧ велӧдчыны гитаранас ворсны», — шуис зонка. «Тэ, Ваня, медводз велӧдчы пианино вылын ворсны, а бӧрынджык и гитараӧн ворсны велалан», — туйдӧдіс писӧ батьыс. Сэсся недыр чӧв олыштӧм бӧрын содтіс: «Дерт, оз ло кокни, пиук, ӧд тшӧтш кык школаад велӧдчынытӧ. Ковмас уна сьӧкыдлун венны».